Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm Save and Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Ih hăm đei layơ hlôi tơ'bơ̆p minh tơdrong truh anat anat pơm kơ ih hiong đĭ tơdrong chang hơmĕng ưh? Tơdah lăm tơdrong arih rim năr ih hăm mơn kơdih tơhiong lê̆ kiơ lăm chăl arih, pơm kơ tơdrong arih ih thoi lĕ kơ hơdin hơdran dêh wă kơ arih đĕch? Đei lơ mơnah lu bơ̆n ưh kơ 'maih wă tŭk tơdrong arih bơ̆n kơdih, kư̆m dai ưh kơ arih mă lăp đon păng đei tơdrong anăn 'biơ̆. Mă lei tŏk bŏk rim tơdrong ayơ noh, ling lang oei đei kơnhăm wă kơ lu bơ̆n gơh arih păng chang hơmĕng. Năr 'nâu, năr mă 9 khei 4 hơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang đơ̆ng bơngai chih Eskam hăm kơ̆l 'bai Yua kơ Yêsu arih. Inh ưh kơ tŭk iĕm thoi kon mơti ôh, Inh gô jur tơ iĕm dơ̆ng. Pă 'biơ̆ dơ̆ng lu bơngai tơ ala teh âu ưh pă 'bôh Inh bơih, pôm lu iĕm đĕch 'bôh Inh. Inh gô oei hơdai hăm 'Bă Inh arih ling lang. Lu iĕm gô arih ling lang thoi noh mơ̆n. Lăp Inh iung arih bơih, noh iĕm gô băt kơ Inh minh jơhngơ̆m minh đon hăm 'Bă Inh tơpă, păng lu iĕm minh jơhngơ̆m minh đon hăm Inh yua kơ Inh oei lăm iĕm tơpă. Yôhan chăl 14 trong 18 truh trong 20. 'Bai hri Yua kơ Yêsu arih, Because He Lives, jơ̆ minh 'bai hri juăt kơtơ̆ng lơ hloh lăm pơyan phet Kră Yang iung arih. Mă lei đei lơ bơngai ưh kơ băt kơ tơdrong pơchĕh tơlĕch 'bai hri noh thoi yơ ôh. Bơngai pơchĕh 'bai hri 'nâu noh Bill păng Gloria Gaither, bre klo akăn juăt kơ pơchĕh lu 'bai hri gah tơdrong lui mă đe ư-ang. Bre sư tơ'bơ̆p băl kơplah oei bơ̆ jang bơtho tơ lăm hnam trưng păng pơtơm klah asong tơdrong hưch wă păng pơchĕh tơdrong hri bre sư. Gloria chih plei, Bill chih la boa. Đơ̆ng pơtơm blŭng a lăng thoi hmă đĕch, đơ̆ng rŏng bre sư hơrih hơrih, jing bre klo kăn mă đe ư-ang khan đei pơchĕh lơ 'bai hri gah tơdrong lui mă đei tơ'bơm lơ lăm chăl hrei âu hăm tơhrĕng 'bai đei yua lơ lăm hnam akŭm jơ̆p jang kơ teh đak. Mă lei tơdrong arih bre sư ưh kơ sĭ layơ kư̆m dai hiôk hian đĕch ôh. Hơtuch kơ sơnăm 1960, kơplah Gloria oei anăp kơ kon mă pêng bre sư, hnam tơnŏ lu sư tơ'bơ̆p lơ tơdrong truh. Bre sư dơ̆ng 'bơ̆t anăp tơdrong đe jâu păng đe jô̆ mă ưh kơ đei tơm kơnhŏng. Kơplah Bill dai đei tơdrong jĭ jăn trăp, kư̆m dai kơplah noh khul tơpôl teh đak Hoa Kỳ đei tơdrong truh anat kơ tơdrong yua hơ̆t pơgang jơ̆p jang păng tơdrong pơtuah adrĕch adrung rai lơ. Lăm tơdrong hŏk pơhrăm tơ hnam trưng, tơdrong tơchĕng 'Bok Kei-Dei đĭ lôch bơih rai jrah păng đei lơ bơngai drơ̆ng kiơ̆. Yă oei 'blŏk lăm măng sơng iŏk sơnăm 'nao ei sơ̆, kơplah oei tơ-oei tơ hnam tơm hăm jơhngơ̆m trăp trĭn păng bơngơ̆t bơngang. Mă lei plĭnh planh jơhngơ̆m yă đei 'bĕnh blai tơdrong chơ̆n hơđơ̆ng rơngơp đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Tơdrong hli tơrơ hiong đĭ, tơplih kơ noh jơ̆ tơdrong lui kơjăp khan tơdrong arih tơ anăp hnam tơnŏ yă tơ lăm tơpang ti Kră Yang. Tơdrong tơdra noh tơgŭm kơ yă kơnăl kơ tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng tơdrong iung arih dơ̆ng jơ̆ tơdrong pran kơtang kĕ jei tôm tơdrong, mă khan tơdrong lôch. Păng đơ̆ng rŏng kơ noh, 'bai hơri Yua kơ Yêsu arih đei chih pơchĕh. Nơ̆r tơ'blŏk tơbăt đơ̆ng 'bai hơri 'nâu tơ'blŏk kơ lu bơ̆n gah nơ̆r pơkă Kră Yang Yêsu lăm Yôhan chăl 14: Inh ưh kơ tŭk iĕm thoi kon mơti ôh, Inh gô jur tơ iĕm dơ̆ng. Pă 'biơ̆ dơ̆ng, lu bơngai tơ ala teh âu ưh pă 'bôh Inh bơih, pôm lu iĕm đĕch 'bôh Inh. Inh gô oei hơdai hăm 'Bă Inh arih ling lang, lu iĕm gô arih ling lang thoi noh mơ̆n. Dôm lu nơ̆r âu Kră Yang đei khan tơ kơpal anih kơjung, lăp dôm jơ adrol kơ Sư chu pơ̆ng kơđĭnh. Kơplah kơtơ̆ng Kră Yang khan Sư gô weh ataih, lu bơngai jơ̆ng 'bang Sư tơtăm păng bơngơ̆t tơpă. Kiơ̆ kơ tơdrong hlôh bơngai Juđê, lu jơ̆ng 'bang juăt kơ krao 'bok thây sư noh 'bă. Kơplah 'bok thây hiong, lu sư đe lăng dang lĕ lu kon mơti. Mă lei Kră Yang Yêsu đei khan bơih lu sư gô ưh kơ đei achăng thoi kon mơti, yua kơ Sư gô ăn tơdrong arih dơ̆ng păng ăn kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai hăm lu sư. Bơngai lui ưh kơ kơkuh kơ minh 'nu Kră Yang mă lôch bơih, mă lei lui kơ Kră Yang mă oei arih. Mă khan Sư tŏk tơ kơpal plĕnh bơih, mă lei lu bơ̆n ưh kơ đei adrô̆ ôh, yua kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đei tuh ăn bơih kơ lu bơ̆n. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jơ̆ Tơ'ngla pơlung, bơtho, pơwei, păng tuh ăn kơ lu bơ̆n tôm mah lăm rim năr. Thoi lĕ kơ Charles Spurgeon đei khan thoi âu: Lu bơ̆n gơh klaih yua kơ 'Bok Krist lôch tang kơ bơ̆n, păng lu bơ̆n đei pơwei kơjăp yua kơ Sư oei arih kơ bơ̆n. Tơpă, tơdrong arih 'Bok Krist noh bơih pơm tơm ăn tơdrong lui lu bơ̆n. Năr 'nâu, ih oei tơchĕng tơtăm kơ tơdrong tơ anăp, tơdrong jang ưh kơ kơjăp, teh đak 'bĕnh kơ tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng, hnam tơnŏ lơ trăp trĭn. Mă lei, nơ̆r pơkă Sư oei ling lang khan kơ lu bơ̆n: Inh ưh kơ tŭk iĕm thoi kon mơti ôh, yua kơ Sư iung arih bơih. Thoi noh, na lu bơ̆n gơh dơ̆ng tơ anăp năr dơning, păng yua kơ Sư arih, na lu bơ̆n ưh pă pơyua akâu bơ̆n kơdih, Sư wă kơ bơ̆n arih yua kơ tơdrong jang Sư. Kôrintô 2, chăl 5 trong 15. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang Yêsu, Tơ'ngla mă arih ling lang, jơhngơ̆m kon 'bĕnh blai kơ tơdrong chơt hiôk, yua kơ tơdrong iung arih Ih, na kon đei tơdrong chang hơmĕng, tŏk bŏk dôm tơdrong pơlong lăng, păng ưh kơ chơ̆n hơđơ̆ng lăm chăl arih kon. Kon lui ngeh Ih oei arih, oei 'bôh lăng, păng chĕp tơdrong arih kon lăm tơpang ti Ih. Apinh Ih tơgŭm jơhngơ̆m kon oei kơ ngĭl ngŭl, tơdah pơ̆k huŏng lăm lơ tơdrong truh. Mă lei, apinh Ih tuh ăn kơ kon jơhngơ̆m pran păng 'nao, yua kơ tơdrong mơsêh iung arih Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bôl bôl mă 'mêm kơeng, Kră Yang ưh kơ lê̆ lu bơ̆n thoi kon mơti ôh. Mă lei, Sư oei arih ling lang, păng ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư arih hơdai hăm lu bơ̆n rim năr. Lăm rim jơ phŭt, ih hăm 'bôh kơnăl păng 'mêm tơdrong arih hơdai Sư ưh? Năr âu, athei pơyơ̆r bĕ kơ Sư đĭ dôm lu hli tơrơ, tơtŏk tơtăm, păng dôm tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng ih gah tơdrong arih tơ anăp. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư pơlăng jơhngơ̆m ih, tơplih tơdrong tơchĕng ih, păng ăn kơ ih tơdrong hơđơ̆ng tơpă. Athei 'blŏk bĕ nơ̆r Kră Yang Yêsu hăm ih lăm năr âu. Yua kơ Inh arih, na lu iĕm kư̆m dai gô arih. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, tơdah ih đei tơdrong hnar hnar kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai. Chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.